Sakantikon rimchaksobea, ia Follow Till Target channel-ona ripengrangmo. Da·o na·simang date-ko name dakenba nirangbo, ian date-ra ong·eha 24 11 month 2025 ong·e ripengrangmo. Indikemna ia video na·simna Sombar salna ong·e ripengrangmo. Indikemna na·simang Sombar salna video-ko ni, target-rangko nirangna skangbamo an·ching re·anggimin previous result-rangko nienba ra·angchenggenmo. Da·ode FR aro ian SR-ni gita niranggenmo ripengrang. FR aro ian SR-ni gita nienba ra·anggen ripengrangmo. Da·ode first round-o baita nambalko kal·aha ripengrang, na·sim nikna gita man·a iano 39-ko kal·ahabamo. Second round-o baita nambalko kal·aha ripengrang. Apsan dake inoba 34-ko kal·aha ripengrangmo. Indikemna ripengrang, da·ode na·simangna anga ia re·anggimin previous result-ni somaio first round-o unsuccess ong·ahamo. Indikemna second round-ode 100% successful-ko nikna gita man·a ripengrangmo. Jekon aganode anga na·simangna ia normal nambalo 34 nambarko important enba saldawile ba round circle ka·emina on·ata ripengrangmo. Indikemina na·simangba nikna gita man·aha. Jerangan ma·sijachim gital ong·e sokbagiparang re·angenba video gitchamko nitaibo success ong·ama ong·jamamo. Indikemina ia 34 SR mo second round 100% successful-ko man·a ripengrangmo. Da·ode ripengrang ia 24 date-na target-rangko nienba ra·sobomo. Indikemna skanggipa ripengrangmo, jerangan membership join ka·na sika mitamrangde YouTube channel-o level-ni kri gita join ka·na skengamo, bisongde ma·sijaenga mitamrangde, indiba ma·sigijagipade name dakemina angna call ka·chengbomo. Name dake tale ra·chengbo, anga agangen na·simang mai dake join ka·na gita nangamo. Unosa na·simang altue join ka·na gita man·gen, mitamde join ka·na gitaba changja, indiba mitamde changaiamo. Changgipa 50% donga, indiba changgijagipaba 50% de donga ia ripengrangmo. Indimin changgiparangde ong·ja, changgijagiparangde angna call ka·bo, anga na·simna skiatgen ripengrangne. Angan an·tangan nirika gita dakemingna na·simangko dakangchina gita call ka·joljolenba na·simangna skianiko dakatgen, nikmin nanggiparangde call ka·emina join ka·na gita man·genmo. Hai da·ode joljol ripengrang, somaiko re·atgija ian 24 date-na house aro ending-rangko nienba ra·angbomo. Nangchongmotgipade call-ba ka·aibo angnade, anga na·simangko agane ripengrangmo. Da·ode iano ong·gen house line. Aro iara ong·enga ending line-ni gitamo. Kali on·tisa name re·jaenga ripengrangne. Kema ka·bo. House line dakeminade ending line mo. Da·ode house line-ni gita anga mai house-ko man·a ripengrang. Iano 2 house aro ian 5 house-ko man·ane. Ending line-ode anga mai ending-ko man·a. Iano 2 ending aro iano 4 ending-ko man·a ripengrangne. Indiba na·simni target-o ong·nikama ong·nikja, na·simangba an·tangtangni target baksa check-rike nibo, iako na·simangni namnika gita exchange ka·emingna kal·angbo ripengrangmo. Ianoni ia crossing nambaloni bade gutirang important ong·achim, hai name dakemingna nie ra·rikbo ripengrangne. Crossing line-o important gutide 22, indikeminade 52, 24 ba na·simangni namnikanio dongama dongjama iano 54. Da·ode ripengrang na·simangna anga ia four gutiko select ka·emingna on·ahamo. Da·ode na·simang iako an·tangtangan kal·angna gita man·gen. Badiao badiao na·simang nigrikemingna FR aro ian SR-o kal·angna gita man·gen ripengrangne. Unigimin na·simang iako screenshot ka·emingna ra·aibojokmo. Iako niangni ja·mano an·ching hit gutiko nienba ra·anggenmo. Da·ode ripengrang na·simang ian hit guti ong·egen. Da·ode hit gutini gita target-rangko nie ra·rikbomo. 27, 33, 36, 31, 73, 26 ong·gen mo. Da·ode na·sima apsan dake ripengrang, iakoba FR aro ian SR-o kal·angtaina gita de badia important guti ong·achim, name dake nirikbo, anga na·simna select ka·emingna on·anggen ripengrang mo. Important guti 27 ne. Indakemingna de badia ong·engachim, iano 33 important guti ong·enga ripengrang. Aro uni ja·manode badia guti ong·enga, iano 26 important guti ong·enga mo. Ian important guti ine aganenga ripengrang mo. Da·ode na·simang jeko normalni gita kal·anggen 31, 73 aro ian 36. Indiba na·simangni target ba idea ba jumangrango jeko na·simang meli nikenga, na·simang confuse ong·na nangjawa, na·simang hito doneba kal·angna gita man·gen ripengrang mo. Unigimin na·simang iako screenshot ka·emna ra·boha mo. Da·ode an·ching jeran ma·sirikja gital dake nitaiboha mo. Game code-ko nienba ra·angna mo ripengrang. Ia game code ong·gen ne. Da·ode game code maiko man·baenga, na·simangna name dake nirikbo ripengrang, 2, 3, 4. Ian game code important ong·enga ripengrang, ian Sombar salna mo. Da·ode na·simang ia game code baksa maiko na·simangni target-o single man·a, 2, 3, 4 baksa na·simang kal·angeming nina gita man·gen ripengrang mo. Unigimin na·sima ia game code-ko screenshot ka·e ra·bo plus note-o gate ra·bo mo. Jedakode na·simangba altu be·enmingna nie ra·na gita man·gen. Iako nie ra·ani ja·mano an·chingde normal gutiko nienba ra·angaignok ripengrang mo. Ian ong·enga normal guti. Normal gutio na·simna ra·baenga 94, aro uni ja·manode ian 77, 23, 38, 92, 74. Hai ripengrang, na·simangna anga ianikoba da·ode badiako FR-o kal·na aro ian SR-o kal·angna gita important ong·enga. Na·simangna round circle ka·emingna on·angtaigen, name dakenba niriktaibojok mo. 23 important guti, 92 important guti ong·enga ripengrang, aro uni ja·manode ian 74 important guti ong·enga ripengrang ne. Na·simangni target-o match ong·nikama, ong·nikjama. Oh, sorry, ripengrang, iano 74 ong·ja ripengrang ne, iano 94-sachim mo, 94. Uni na·simangna da·ode anga an·tangni target ong·nikbatgipakode select ka·emingna on·ajok. Da·ode jeko na·simang normalni gita kal·anggen, 38, 77 ba 74 na·simang normalni gitaba kal·angna gita man·gen, ba na·simangni idea ba target-rango meligipa guti donggenchim ong·ode ripengrang, na·simang hito donenba kal·angna gita man·gen mo. Badia uniko nieming ia normal number-niko ripengrang mo. Da·ode ripengrang, na·simang iakoba screenshot ka·emna ra·boha mo. Nikmina ripengrang, jerangan angni video-ko namnikgenchim ong·ode, like ka·bo ripengrang mo. Aro na·simangni ripengskanaba man·ode share ka·angpabo. Indakemingna, jerangan gital ong·e sokbagenchim ong·ode, na·simang channel-ko subscribe ka·enba bell icon-ko ia all-o press ka·e donangbo, jedakode angni video upload ka·ani somoio na·simang joljol notification-rangko man·sona gita man·gen ripengrang mo. Nemna ripengrang, jerangan angni video-ko bon·aona chakchikenba nisopaachim, nisoenggipa sakantikon pilakkon mitelbejok, sakantinan all the best, name dake kal·angchim mo.